Kam kaningje kangtung ajoine si neli pini dak vanglo. Lasi neli kaningjeji alam abangke lapuson henlo. Athe ke ilitum rong asar pulo tangte kabuji nangji ke rong mekar atum anpar arsik pik nangji. Rong mekar atum si nang arsik rong, rong asar pu achikrong abang jongsi kamatha inglang pongpo te labangso arong ke a-majority mate kachingri masi avelo. Jongsi rong asar abang, jongsi rong achokim aron chechinine, det aron kedodun nangji aron chechinine pu arong asar ke ale masi ave. Mai meeting along rong asar pu chikrongdun pen amat, mapla charbakdunlo, neli lahelo rong asar neli helo kethek nai. Kam masi pipe dak. Rong ta me-i-e lapen khei ta rengre. Longri ta chelong-i-e. Neli kipudamji alam abangke lalo. Lasi neli ison alam ningje lang. Rong asar pulo tangte non mukhiar lo lake kapangri kapangdo aron chini peme nangji lapen det aron along chindun peme nangji. Khei longri alam chini peme nangji rong asar pulo tangte. Nang man maplai pak longdunpo, nang Hindu honghari aron along sitame nang vophu vokeng bong longpo pu arong asar choke kam masi pipe. Sorkar along e rong asar pu nangliphan nangriji. BJP asorkar le vang, Congress asorkar le vang, ASDC punon, APHLC punon, latum asorkar le vang seta rong akam bura pulo ke nangliphan nangriveji. Nangli lahore bong vopi jon. La kiridun lok arong asar ke. Pirthe alam chinine le puta ali si ave. Ake-ongdung neli nang direct nangpu dapo. Thekthekthe. Atum methang methang chimatha nangta. Rong asar pu kachipotun an. To, buji amtha. Inut ateng pet le ma, inut ateng pet pe. Rong achokim aron chechinine pin abang ta rong asar pachikrongdunlo hadak. La chinine pin abang si kachini kachikrongdun mapla charbakdun theklo. Bang nang pilok lo phu kembong dengdun theklo. La kali don atum. Lapen non labangso selvan kep along ke rong asar atum alongsi lepo, selvan kep along ke rong asar chodun longlo tangte, halabangso aphan along ason ason dengdun longpo, ason ason aphi si si ekdom ho. Dengdun longpo, rong amrong hang lepo pu pen ajok rong asar ke chodun tong. Ne sar chopo pu kamathadun arat atum ke. Halabangso apor along sar posi parjidun atum. Mathadan thadun atum. Lake longri khei kevir aphan cho. Arong amat ta chepangri thekthe. Ake-ongdung atum thekde thekthe lak puri pudang ali. Seta dhek pet dhek ma rong asar atum ke arong kachepangri chepangdonji mun seta ave lam-e hita ningje thekthe. Lapu arong asar atum si ke-ong. Tangte itum Karbi khei longri. Longri ta vir-i, khei ta vir-i, le pulote kopulo ante. Lasi rong asar atum, neli direct ako isi aningje thupo. Rong asar atum nangtum nangrong. Don 40 donon, don 30 donon, don 100 donon. Nangtum nangrong nang mekar aphan chi-un lapji ma. Nangtum jongsi rong mekar don 1000 do te da don 1000 arat aphan ta chi-un le pulote la ta isi avarsai. Sitame non apor ke chinidam tha sar atum. Rong asar nang ilok si rong asar. Dengrong ke nangliphan osomar. Rong abong sar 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 pu cho. Dengrong ke nangliphan osomar pulote. Kopilo le. Nanglitum servan kep. De. Servan kep akemang. Servan kep alam nangtum ke kaningje dam adim theklongledetlo. Athe nangtum aphan nangpaparam thip abang dolo. Labangso alam ke kepaparamji aphansi nanglitum anung masi nangkangdoi abang dokok bonte. Servan kep alam kaningje abang ko. Servan kep akemang alam abang ke kachitengne dam abang si ong non ke. Lason athaksi nanglitum aphan nangkepalu, nangtum akemang, nangtum aslogan, kairi pon netum rat mang thek lo. La nangtum chini rong asar atum. Seta lo neli kaningje dam alam pen ke neli ke longri khei. Lason ne akemang pen ajoine nangkemangdun ajoine si neli ta labangso pini labangso chetai long ke ba. Lasi rong asar atum kamatha arsik pik nangji. Pini nelitum dak kangni press meet kedo ke ladak ke nelitum Dualbagori to Dolamara ladak malasi sar thek ro rong. Rong asar aphan hang nelitum along dodun ahi kepo. Nelitum rani angtan kedamji alam dong chingvaiji ma. Kali ta alangli ta selvan kep wa kemang arong asar alangli ta inut. Ita labangso along ache dondunji aphansi nelitum ta kachingvai bo. Ke posi bang bo dela. Jo, nahok arong le dodam ta lapuson. Politik padam bet ke ente lake. Politik aphan pheri rong ke ente lake ente. Ili Karbi kur phorat rong achokim ro achokim. Ilitum hako phiang thun phuang thun. Lapen ilitum kelong nangji apei po longvek nangji po kemang kalidet nang naksin ili thek nang rong. Ni ke direct ni dak. Lapusi lapuson kalidet nangji, khei reng nangji. Lapen longri chelongvek nangji. Lapu tangte politik mang nangne don atum political pu hedi. Halabangso political pu ke lake political pu non mang ke political ke chisor sar alam le pusi. Rong asar dam ta ningje rong kali don atum. Politik pu ke lake isi bang ke lake kethek ser aphan kangvai arni ba kethek ser aphan kangvai arui. Kethek ser aphan kangvai achiklo. Hala aphan sose kejong da. Itum khei longri kepame thek abang aphan kangvai asongja. De. Halabangso asongja kangvai arni. Halabangso asongja kangvai arni. Kangvai ahut. Laso abangsi itum ke politik kali lake political pu alam ke non lake, non la political pu ke lake tangka poisa kadokave pethe rong la kali. Lasi neli ke-ongdung arong asar aphan le pudam kali. Ta neli mek angden, neli nu angden, neli dung le rai kedo amonit, neli methang arong arup ema si neli kechijong damlo. Ave, rong achokim aron neli chini, aphiang thun aphuang thun neli chinine. Ajutang neli chini, ajubat chinine. Adam chinine, asar chinine. Arong asar ta do-olang. Kadokave aphan le pupe. Kethek kere atum do-o. Rong asar dam ta. Puvoiphit la kave pina rong asar la sora rong asar atum ke kopilo nda cheplang ko ante lake ante. Eko nangtum akhei lang pavir da lang ma. Yes, pu atum lo. Ni ongchot lo pu kepudunji atum lo. Thang amo abang ve pinsi rong asar pachekrong ta. Muffler vak thek, vophu vekeng bong deng thek. Ite ilitum Karbi ahut mara lang pudam. Vophu vekeng bong deng thek pa rong asar chot abang ke neli ke ning dokde neli ke. Direct pudak neli ke. Son kali. Longri klar nangji, longri chelong nangji, khei reng nangji, lapu tangte rong asar pute no. Amukhiya lo lake thek muchot re muchot lapet alangli kamatha aphu chepangchopik nai. Non akai ke hako son kali. Nanglitum sar sar atum nangthan bo. Hoito jokoli jukmu. Non akai ke hako akai son kalilo. Lapen non akai ke kachelar akai pang dale mati. Chelar nangji kamatha dam bang. Neli kepudamji alam bang ke la rong asar alam bang athe bang ke neli la pasing kon polo. Si non longri long pakeme nangji, khei kere nangji alam bang neli puampo. Non kedo bom ilitum non kehon bom ke pilama BJP asorkar. To choklo la tame. BJP asorkar angbong non kevang thuji MP kilit nangji dolo. Nanglitum BJP asorkar atum candidate mate japo. Nanglitum neli nangchiningri alam lo ba nang ke pelo nang kepudun alam lo. Horen Sing Bey aphan MP pivek nai. MP ticket pivek nai. Jongsi nanglitum Horen Sing Bey aphan MP ticket pipet de lapu te nangtum bang ke kopine apolicy do. Nanglitum Horen Sing Bey aphan ke pasunri noi, MP ticket pithu noi. Nangtum sahot do lapu te neli ke la-an avelo puji bang. To nangtum BJP sorkar kadokave klem klepin pupe sitame klemlo sitame rat aning samse. Nanglitum ason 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 kerap dolo sitame rat aning samsedet pu alam si neli pudamlo. Lasi are aning saming samse ne Horen Sing Bey aphan non kevangji MP ta ticket pine. Jongsi pi ahedet lapu te, ano aprek pan pirong lapu te, nanglitum Karbi Anglong khei aphan keperengji aphan le varsai kiri kali. Nangtum kopine varsai dolang, kopine policy dolang, neli kachingde bang lahelo. Jongsi pipe Horen Sing Bey aphan si nangtum ticket pile pute lake ning kangsamlo, Karbi rat ta ning samji. Dak si neli pudampo. Kachinghon, la Karbi kurpho, labangso channel along kelang arat atum an mas tame, neli ke nangli pen neli kadokave, lapu hala pen halapu, pine ilitum kachiphoji aphan kali, khei longri aphan matha thekthe det ta, labangso kamatha dam me nangji chok nangji pu alam si neli ningje damlo. To la kachokche kelele abang ke do pu neli chini, ba do tahai lo mene, seta lake mang ke la mele khei longri chun nangji pu ajoine si, pini labangso chatai nung neli vanglo. Rong asar aphan ta sap o neli. Kadokave rong asar aphan pupe inut banghini rong asar neli mek angdeng kedo atum rong asar aphan si neli jong damlo lapen non kevangji MP a ticket ke Horen Sing Bey aphan pivek non atum, BJP, nangtum yang capacity dole pu tangte. To, nangtum kopina policy dole pu ta anu kapheng pirong o. Ave le pute, nangtum ahok kemang, mesen na kemang si nangtum kemang bom le pute, Horen Sing Bey aphan ticket pitha he. Roji archoji. Tangsi niam thengton ko lo kardom.